Big chance, big goal for the Seychelles. Lo en kote, Lionel Bibi i kree listwar pour Sesel par et pli zenn zwer pour skor en gol dan sa enn beach soccer. E de lot kote, Dominique Bouchereau i fer pli zoli save dan sa World Cup. Sa i de aksyon e zimaz parmi bokou lezot ki pou reste grave dan memwar pep Seselwa. Dokter Herminie, Sesel fek fini organiz beach soccer. Ki ou lenpresyon lo lafason ki sa in ganny deroule e lafason ki Sesel in organiz sa levennman li menm? Mon krwar ki levennman li menm ti ekstrememan byen, tre byen organize. Seselwa li menm li in apresye. Mon'n attend omwen de matches e mon kapab dir ou ki ti annan en lanbyans e ki lorganizasyon ti vreman o, tou dimoun ti konnen ki zot responsabilite. E parey toultan, nou bann volonter Seselwa pa'n let nou down. E zot in fer zot travay a la let. I annan Federasyon Foutbol osi ki'n zwe en rol enportan. Definitivman gouvernman, malgre ki en kantite presyon in bezwen ganny mete par FIFA a dernyen moman pour zot bouz zot. E apre ou annan FIFA li menm. Me selman, an gro, ti byen. Dezyenmman, mon le felisit nou lekip. Beach soccer ti ganny entrodwir pandan nou letan, ler nou, nou ti o pouvwar. Nou ti konstri menm en, nou pa ti apel sa en arena, nou ti apel sa en laplenn pour bann manrmay zwe lo la. E i pa'n en spor ki'n sitan popiler, me selman nivo performans nou bann zenn i enn ki ti eksepsyonnel, sirtou sa premye de matches. Nou zwe sa amater isi Sesel, se ti en lekip ase zenn, napa kantite leksperyans, me zot in fer tre, tre, tre byen. E montre ou letan ou envesti dan training, ou envesti dan exposure enternasyonal, konpetisyon, ou pe practice dan bann lanvironnman konbatif kont bann tim for. E se sa ki mon'n toultan advocate. Se annou servi resours bann pei zanmi pour, si oule, kapab ed nou bann prop sportmen devlope. Akoz nou en pti pei, en pti nasyon, e lakantite dimoun ki ou kapab annan pour compete ek kanmarad i limite, ptipti osi. Ki swa Belarus ouswa Guatemala, zot pa'n kontrol nou. Ofet, avek Guatemala, nou ti annan en gran sans gannyen. E Belarus ki evantyelman in fini vis sanpyon, osi pa'n fer sa ki i ti anvi fer avek nou. En aklamasyon spesyal pour nou bann zwer ki'n konbat, donn tou devan nou piblik. E avek Zapon, annou pa oubliye, pli zenn zwer dan sa tournaman, Lionel, i skor de gol. Sa osi i en achievement eksepsyonnel, malgre ki nou ti ganny bate 10 lo 2. E sa 10 lo 2 osi i eksplike, osi akoz dan bann trwazyenm parti, nou performans i konmans desann, se nou bezwen konmans travay lo stamina, disiplin e build, bati leksperyans. Mon krwar mon fyer. Me malerezman, parey tou keksoz ek sa gouvernman, zot in esey anmenn politik ladan. Ler ou get premye group manrmay ki sorti ek sa paviyon, i dir "Football unites the world". En tre zoli moto ki mon menm mwan mon ti kontan. Me ki nou'n vwar isi? Nou premye konpetisyon enternasyonal a sa lanpler in diviz gouvernman avek Federasyon Foutbol. E sa in arive akoz konportman Prezidan ki'n deside pour al lav nou bann lenz sal an piblik. In menm set up son komite pour organize e met de kote Federasyon Foutbol. Dan bann konpetisyon li menm li, ou'n vwar son konportman. E sirtou sa enn tre anbarasan, letan Brezil ti sorti sanpyon, li i ti al lev lakoup ansanm avek zot, ki zanmen in ganny fer. Osi lontan mon'n get en kantite final enternasyonal, World Cup, en keksoz koumsa zanmen in deza arive, me nou vwar li zis Sesel. Ozordi mon konpran ki i annan menm bann foutbol ki ganny servi dan sa World Cup ki pe ganny donnen, e lo la i ekri "Wavel 2025". Politik dan tou keksoz. Dokter Herminie, me ou osi tou ou'n ale laba ou. Ou prezans ti reprezant kwa laba letan ou ti ale? Sipor. Mwan konman en patriyot, Patrick Herminie, sitwayen prive, me an menm tan mon prezidan en parti. So mesaz mon ti pe anvoye la deor se ki nou tou nou pe ralye deryer Sesel en moman parey. Nou, nou ti annan bann aktivite ki ti koensid avek sa beach soccer. E nou'n cancel tou. Tou dimoun konsantre laba. Akoz pour nou, Sesel i vin premye. Lefe ki mon ti met en triko ble, ti annan en kantite kritik, par LDS zot menm zot, si mon pa onte met en triko ble, se sa ki ti triko Sesel. E sa zafer kouler, en keksoz ki enteresan. Ou pa pou le krwar mwan, nou, nou'n ganny lenformasyon kredib ki State House in donn lord pour nou tim foutbol pa servi kouler rouz. E nou'n osi vwar dan bann performans sa sanson ofisyel, ti annan kouler zonn, blan, ble, ver, me non pa rouz. E sa lord i sorti direkteman State House. En lot legzanp mon ava donn ou. Ler bann manrmay ti sorti Larisi pour ladans, zot ti fer ekstrememan byen. E Prezidan ti envit zot State House. E ti annan zis en lord zot vini, a leksepsyon ki zot pa kapab met nanryen rouz. Sa i en sitiasyon trakasan. I montre ou en leta lespri ki pa oke. Pour ou konmans aboli kouler, akoz zis sa i kouler ou oponan prensipal. Sa i paret senp letan ou get li lo sirfas. Me mon a dir ou en keksoz, i pe reflekte en pli gro problenm ankor dan lespri sa Msye Prezidan. Beach soccer in fini li, wi, me selman Sesel i ankor parey, in pli worse osi, oke? Komodite, pri laboutik napa okenn diferans, pri dizef in ariv preski 8 roupi, hopefully pa mont plis ki sa. Nou ankor la, nou pe asize la, nou espere, pick-up i park, napa, Seselwa napa larzan. I malere osi ki sa levennman, son finansman i enn ki pa transparan, e bokou kestyon. Par egzanp, sa 5 milyon ki Prezidan i dir li in al rod sponsor, zis pour nou aprann ki 5 milyon ki'n pran dan Consolidated Fund, savedir nou larzan, taxpayers' money. Ou pe koz apepre 75 milyon roupi la. Plis bann lezot depans gouvernman, tre probab nou'n depans 100 milyon roupi. Me selman, nou bezwen demann nou lekor priyorite. I annan kantite dimoun ki ankor pe dormi dan lapli Cascade. Ou annan dimoun pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn. Ozordi, i annan en kes ankour, par en lakonpannyen sekirite ki ti'n ganny kontra avek federasyon pour 2.3 milyon roupi pour zot donn sekirite pandan sa 10 zour. Lagreman, tou keksoz ti'n fini ganny sinyen. E ler Msye Prezidan in retournen pour li take over, in fer kas sa kontra. E nou tou nou konnen akoz in fer kas sa kontra. Akoz owner sa lakonpannyen pa neseserman son siporter. Kes i ankour akoz sa boug pe rod 2.3 milyon roupi. Nou pou bezwen al pey sa msye 2.3 milyon roupi, zis akoz nou annan en prezidan ki obsede avek ek nou, pa ek nou. La aprezan ou tann bann lezot keksoz, gard ki dir zot ti'n ganny promet 100 dolar par zour, ozordi zot pe ganny dir non, pou fer zis en parti pour zot. I annan tou sa bann meli-melo ki rezilta tipikman lafason ki LDS i zer keksoz. En levennman parey osi ti dwatet boost tourism, me akoz ki tou keksoz in ganny organize tar, nou pa'n vwar enternasyonalman. Ofet, mon get plizyer channel, e napa en landrwa kot mon war pe koz lo sa beach soccer, ki swa CNN, ki swa BBC, bann channel sport, tousala ou pa vwar ditou. Akoz petet i napa ase marketing enternasyonalman. Dokter Herminie, tou dernyerman, in annan desizyon kot Komisyon Eleksyon in deside pour pa met bwat vote aletranze, menm si Prezidan Larepiblik ti'n anonse ki wi, zot pou al mete. Ki ou annan pour dir lo la? Premyerman, mon le felisit sa komisyon. Sa ki sa komisyon in fer, in set en presedans. Dan lesans ki ou annan en lenstitisyon ki'n deside pour assert son lendepandans. E malerezman, ozordi dan Sesel, bokou lenstitisyon, si pa preski zot tou, zot pare pour kas menm lalwa ki gid zot pour fer kontan Prezidan. Electoral Commission in dir non. E nou le zis felisit sa madanm, e nou le felisit sa lekip la anler. En pwen ki enportan, se electronic registration. Pour nou, sa i enportan. Akoz ozordi, dan sa 6,000, 7,000 zenn ki kalifye pour vote, petet zis en 3,000 ki'n anrezistre. E letan pe ale, akoz zot pe ganny bokou difikilte pour zot anrezistre bann ki deza kalifye. Savedir bann manrmay ki'n ganny 18 an, si zot pa ankor kapab anrezistre sa bann, ou kapab mazinen, si zot kontinyen asiz lo sa amannman, ki kantite difikilte, si pou menm posib, pour zot anrezistre sa group manrmay ki annan laz 17 an, me pou ganny 18 an avan eleksyon. Nou swete ki sa gouvernman pli vit posib i ava anmenn lalwa neseser pour fer sir ki tou zenn Seselwa i ganny sans vote atraver en prosesis anrezistrasyon ki enn ki senp, pa konplike e ki pa pran en ta letan. Les lazenes vote. E la mon a servi sa loportinite pour demann avek tou bann zenn, al anrezistre. Zot ki pou zwe sa rol primordyal pour sanz sa gouvernman an Septanm. Dokter Herminie, i annan en keksoz ki pe arive la tou dernyerman la, e sa ti ariv zis apre konferans bann veteran, kot ou vwar LDS pe resirkil bann vye zimaz TRNUC. Ki ou annan pour dir lo sa bann keksoz ki pe arive la? Mon le fer zis de remark lo la. Premyerman, bann perpetrators ki responsab pour sa bann keksoz. Lalis avek Msye Ramkalawan. Be akoz i pa pran aksyon lo la? Zis ou kontinyen konny boubou sa bann dimoun ki'n viktim. OK, ozordi nou konnen ki laplipar perpetrators i son gran dalon. Son gran dalon, li Msye Ramkalawan. So, i zis pran aksyon. Dezyenmman, i napa bokou keksoz pour li fer. Se enplimant rekomandasyon TRNUC. Pour lenformasyon, i pa ankor menm kapab kree en komite ki pou annan enteraksyon avek komite bann viktim pour si oule adres sa bann rekomandasyon. Sa i bezwen arive. Sa i bann keksoz ki United Seychelles pou fer. Nou pou etablir en komite pour diskit ek komite bann viktim, pour nou get the way forward an term renimerasyon. En lesey dezespere par LDS pour servi TRNUC konman en seval batay. Me sa seval in mor. Ki li bezwen fer? Enplimant bann rekomandasyon. Deal ek bann perpetrators ki ozordi trwa kar zot i swa dan son gouvernman ouswa son bann dalon. Mwan, mon pa en perpetrator. Napa enn dan mon lekip osi ki en perpetrator. An konklizyon, i reste nou ankor zis 4 mwan avan ki nou vwar en lafen avek sa sistenm neoliberal ki'n ganny etabli pandan sa dernyen 5 an lo lepep Seselwa par LDS. La ki eleksyon pe aprose, zot pe fer fas avek defet, zot konnen zot pe ranmas en defet, zot in vin dezespere. E nou vwar tou dimoun pe ganny promosyon, tou dimoun pe ganny rekonpans, tou dimoun, sa ki pa ti le zot fer yer, ozordi pe dir zot kapab fer. Tousala se bann mannev bat latet par en gouvernman bat latet. E fodre pa ki zot tonm dan sa pyez, fodre pa ki zot bwar sa dimyel, akoz son konsekans se ki prosenn 4 an, 5 an, si zot al tonm dan sa pyez LDS, zot pou konmans rebwar vineg ankor. So, annou pran nou en desizyon responsab, le 27 Septanm, annou vot pour United Seychelles, annou vot pour Dokter Patrick Herminie.